Hello, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na, nikina, da·ale anga na·simangna ian mingsa katta aganatna sikenga mo. Nikimna je mangan YT jakkalna sikengachim, na·simang ra·ena gita man·gen. Anga an·tangni jakkalgipa YT-ko pale galenga, na·simang namnika ong·ode ra·ena gita man·gen mo. Anga dollar dijakrakoba man·aha aro da·o gnigipakoba man·aha. Ian 2026-ni bilsion anga changgni man·aha mo. Nikimna gnigipade da·o Julyni da·al 22 ong·a. Nikimna da·al Julyni 22-o anga YT-ni tangkako gnigipako man·aha mo. Unigimin mamingba YT-o disturb dongja. Unigimin anga angni YT-ko anga palatenga. Na·simang ra·ena gita man·aigen mo. Nikimna je mangan angni YT-ko ra·na sikengachim, na·simang comment-o ka·emingna janapataibo. Nikimna anga phone number-rangkode anga on·atjawa mo. Na·simang YT-ko jakkalna sika ong·ode aro ra·na sika ong·ode angni ia video, da·o tariatgipa video, na·simang comment-o ka·ataibo mo. Anga ra·na sikengachim, baitana pala inemingna, na·simang janapataibo mo. Unode, anga na·simangna reply ka·chakaigen. Unode, reply ka·chakani ja·mano na·simang phone number-ko bi·ata ong·ode, anga phone number-koba on·atna gita man·aigen mo. Nikimna saobade chanchinaba donga, na·simang na·song nokdango neng·nikani gita palengama YT-ko ine saobade inatnaba donga. Nokdango neng·nikgrikani dongja, unigimin anga an·tangni batanggimin salrango obostarangko aganatna am·enga. Unigimin YT jakkalanggipade kosto ong·esa man·a mo. Aro chinga an·tangni gitko cover ka·ja, mainanoba chinga git an·tangan rikna gita man·ja mo, jawani gitko sarara chinga cover ka·a. Unigimin da·o angni YT-ni gimaahachim, nikimna gimaoniko da·o anga man·pilaha, jawa hack ka·a mo. Unigimin da·ode, ua angni nosari Nengsila video tariemingna, da·ode angni YT-rangko man·pilaha, man·pilemingna da·ode anga gnigipako man·aha mo. Ua angni YT gimaoniko, angni members-karang, angni pangna dakchak ronggiparang, dakpile angko nana rikki inirang aro sairang rua mo. Jawani gitko cover ka·an, cover ka·onga jikona, permission gri inemingna angkorang dike chonnikirang rua. Anga neng·nikanirangko man·baa mo. Aro da·o indake dakgenchim ong·oba, aro da·oba video kal·arangoba, aro cover ka·arangoba, dakpile angko saierang rua mo. Gana gande de·erang saierang angko comment ka·a, indake comment ka·genchim ong·oba, anga niari dongaia, anga mamingkoba saiatja aro inchakatja mo, anga indaken chakchike dongaia. Anga chakchike, chakchike nioba man·jaha, unigimin anga da·al dipet, anga YT-ko jakkaljajokba na·simang namnika ong·ode, na·simang angni YT-ko ra·ena gita man·gen mo. Gen da·o gittamgipa dollar-ba bang·jengaha mo gapna. Unigimin anga na·songna mesokatjawa iarangkode, maina iarangko mesokatgenchim ong·ode, YT-o maiba problem dongnaba donga. Unigimin anga iarangkode mesokatjawa mo. Je mangan angni YT-ko ra·na am·engachim aro ra·na re·baachim iarangna anga gimikko mesokatgen mo, dollar gimikko mesokatgen, aro member gimikkoba mesokatgen. Angni followers-rangde 11,000 gapangengaha, 11,000 nikimingna ja·te katrikgiparang donga. Iarangkode anga aganatjajoka mo. Anga angni gisikko dakpile kratcha·aniko man·a, jawarangni chonnikako man·a, unigimin anga jakkaljajokoha YT-ko, aro anga an·tang gitba ring·e cover ka·aba ong·ja, jawani gitko sarara cover ka·aia mo. Indake dake dance ka·na changjana, cover ka·na changjana, inde inerang angko gana gande de·erang saia, unigimin anga chakchikna man·jae, anga YT-ko pale galenga, na·simang namnikgenchim ong·ode aro jakkalgenchim ong·ode, angni YT-ko ra·ebo, anga palataigen mo. Nikimina phone gimikkoba anga palataigen, anga phone-koba palataigen mo. Na·simang ra·ena sika ong·ode, ra·ebo mo. Nikina da·alni video-de iasan ripengrang. Bye bye.